Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai bareng Cece Sesil. Ya, tepuk tangan untuk Cece Sesil. Akhirnya katong balik lagi di Babe Podcast ya. Iya. Ya. Dan malam hari ini katong punya bintang tamu spesial. Tapi hari ini katong pembahasan bukan kafe, bukan yang tentang aneh-aneh, tapi hari ini olahraga. Iya, makanya katong punya Cece Sesil yang sudah hadir ini, dari penampilannya olahragawan sekali. Karena baru habis senam. Iya, karena baru habis senam. Baru habis senam, to. Terima kasih, Cece. Iya, sama-sama. Cece sudah datang, apa, sudah datang di katong punya podcast yang sederhana ini. Iya. Oh, mewah. Podcast ini mewah. Termasuk mewah ini, to. Ya, syukurlah. Iya, sehat, Ce? Mewah ini. Sehat. Ya, aneh sih katong tanya sehat par orang olahraga sih. Tanya sehat di orang olahraga. Iya. Aduh. Iya, jangan salah, olahraga juga suka saki, banyak saki. Iya. To? Jadi jangan salah. Jadi kalau teman-teman tanya, katong bintang tamu malam hari ini siapa? Katong bintang tamu malam hari ini nih namanya Cece Sesil. Iya, Cece Sesil. Cece Sesil ini profesinya ini, instruktur senam. Iya. Apa lai? Pokoknya instruktur senam saja. Instruktur senam saja. Iya, instruktur senam saja. Ada Muay Thai juga. Kalau Muay Thai itu, sebenarnya bukan beta, iya, bukan beta yang pandu kan. Kalau guru Muay Thai itu kan mesti yang sudah berlisensi, yang mengerti, lebih mengerti lah, lebih mengerti dalam Muay Thai itu to. Jadi Muay Thai itu kan perpaduan antara boxing, jadi ada tinju, ada. Oh. Pokoknya kalau dong lihat-lihat di YouTube, oh iyo e, Muay Thai itu kayak gini. Asik lah, asik. Iya, asik, ya. Makanya itu beta takut Lili pi senam boxing nih. Pulang lama-lama. Kenapa Koko langsung takut? Iya. Lama-lama salah sadiki Lili kaki naik lagi. Wadah! Tapi beta lihat sepertinya Cece ini sangat mencintai dunia olahraga, ya? Mencintai, iya. Karena hobi to. Iya, iya. Sekalian memang lahan for cari uang, cuan, cuan, for cari cuan. Enak gitu ya, cuan. Betul, betul, betul. Dari umur berapa Cece suka olahraga? Beta ini sebenarnya kalau mau bilang, terjun di dunia senam sudah ya, iya, kita bilang akang senam saja ya, iya, supaya. Sebenarnya beta ni dari muda-muda beta seng perkiraan kata mau jadi guru senam ini. Oh. Karena beta kan pikir, ah, seng ada, istilahnya seng ada basic lah. Iya, basic. Tapi kalau mau bilang orang tua, beta pung mama memang guru senam. Beta pung mama guru senam. Jadi waktu itu selesai SMA itu, beta cerita seng apa-apa nih? Seng apa-apa, ini memang untuk panjang-panjang e. Seng apa-apa, no problem. Tapi mempersingkat saja, kok kalau panjang. Seng apa-apa, seng apa-apa. Katong podcast memang untuk ngobrol panjang-panjang. Kalau panjang-panjang, iya. Jadi, beta itu lulus SMA, beta seng kuliah. Ya, namanya katong anak muda to. Iya, di tahun berapa itu, Ce? Beta lulus tuh tahun 2000, tahun 2000. Oh, berarti Cece sekarang 40? 43. Oh. 43. Oh, Ce, betul ya, Ce? 43. Face-nya masih. Kenapa? Beta dapa lihat tua ka? Seng, face-nya masih 30-an malah. Oh, iya. Iya. Mungkin faktor olahraga. Olahraga. Iya, betul, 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 betul. Jadi, singkat cerita sudah ya, singkat cerita, karena memang seng ada niat untuk kuliah lai, ya sudahlah. Lihat beta pung mama tuh kan suka mengajar, suka ngajar gitu, ngajar-ngajar. Akhir beta itu, sudah, pi senam sudah, daripada tinggal di rumah mau seng mau to, sudah beta pi senam. Pertama beta seng talalu, ih, Tuangala ini senam ini, beta pung napas kuat ka seng? Iya, betul sih. Ya sudah ikut, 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 ya sudah. Salah satu, pas ada guru situ orang India, dia punya tempat senam itu, orang India dia. Dia bilang gini, "Kamu tuh bisa senam loh, bisa jadi pelatih." Beta bilang gini, "Ih, beta ni jadi pelatih, Tuhan e. Jadi orang tatawa beta, lempar beta dari muka beta, napas sa seng kuat, seng kuat, kong mo jadi pelatih." Sudah, belajar, belajar sudah. Beta mama bilang, "Iyo, se belajar sudah." Ikut, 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 ya sudah. Lama-lama ketagihan. Itu dari umur berapa ya, Ce? Itu beta lulus SMA itu, beta masih belasan. Masih muda sekali. Iya. Masih belasan, sudah iko-iko, akhirnya beta hijrah ke Ambon, karena katong kan waktu itu beta dari Surabaya ke Manado. Oh. Karena beta tinggal di Surabaya. Iya, iya. Beta ke Manado tuh, jadi belajar tuh banyak, sedikit banyak di Manado. Di Manado. Oh. Jadi, pulang ke Ambon lagi, beta pung mama memang sudah ada tempat senam sebelum kerusuhan. Iya, iya. Pas pulang ke Ambon, beta ngajar-ngajar. Itu di Ambon kalo instansi panggil senam masih 150.000. Wow. Tahun? Iya. 2003, 2003 tuh. Iya, 2003. Masih 150, 200 lah, dua setengah lah. Itu sekali dipanggil itu? Sekali dipanggil instansi. Instansi. Karena kan pada saat itu kan lumayan tuh kalau. Lumayan. Iya, di saat itu sudah lumayan. Baru katong ini kan baru begitu toh. Iya, betul. Ya sudah, ikut-ikut. Ya, pi ambil lisensi dulu. Iya, iya. Pi ambil lisensi supaya maksudnya lebih percaya diri. Lebih percaya diri, lebih percaya diri. Pi ambil, belajar. Habis sudah pulang Ambon lagi. Terkendala dengan berbadan dua. Oh, iya. Iya, iya, iya. Hamil. Benar, benar. Tapi waktu hamil juga ada ngajar-ngajar sih. Beta hamil, beta ngajar. Wih, biar tetap sehat, kan? Bukan masalah, iya, biar tetap sehat. Iya, iya. Dan biar dapat uang. Oh, iya. Tetap cuan, ya. Cuan tuh masih ada. Iya, iya, tetap cuan, betul. Karena kalau hamil 8 bulan, kalau cuan seng masuk, ih, bahaya. Bahaya nih, gitu. Aduh, ini anak mau lahir lagi. Ada yang ngerti-ngerti saja. Ya, beta ngajar seperti biasa. Cuma yang paling heboh itu apa, ibu-ibu. Oh. Ose jang balumpa, se pung ana kaluar. Iya. Beta yang rasa, ibu-ibu. Cuma ya gitulah, katanya dong prihatin gitu tuh, ya sudah. Beta ngajar-ngajar selesai. Sebenarnya mempersingkat waktu, banyak akhirnya ya, katong karena banyak ngajar, orang banyak tahu begitu. Iya, iya sih. Sampe banyak tahu, sampe akhirnya Kaka Dian punya maitua jua bisa ikut senam di beta. Iya, iya. Jadi ya sudahlah, banyak-banyak lah sampe sekarang ini. Sampe sekarang. Oh, berarti su lama ya sebenarnya Cece menjalani profesi ini, bukan baru-baru, tapi memang su lama, iya. Su lama sekali begitu. Berarti sudah 20 tahunan? Iya, 20 tahunan. Jadi, pokoknya, istilahnya jangan hitung yang dari mulai-mulai, istilahnya kayak dari 2005 sudahlah, hitungnya begitu sudah. 20 tahun? 2005, 6, 2005, 2006 gitu. Yang lebih itu ya, lebih istilahnya lebih proper lah secara profesi lah gitu ya. Iya. Iya, iya. Lumayan kok. Lumayan. Lumayan, ya? Iya. Bukan lumayan lagi, itu sangat lama. Lama. Sangat lama sekali begitu. Sudah 26 tahun berarti, ya? Sudah 26 tahun, termasuk lama dan termasuk konsisten. Iya. Karena kan kalau ditarik ke belakang kan, kita jaga bilang di zaman-zamannya Cece kan itu bukan salah satu profesi yang mau dibuat sebagai profesi kan? Ya, itu. Iya. Cuma karena katong ya su terjun di situ ya katong iko sa. Iya, iya. Tapi karena beta sudah mungkin merasa asik, ya. Iya, iya. Jadi, ya, terbawa begitu enak saja, toh. Iya, sudah nyaman sih. Sudah nyaman, ya, sudah nyaman. Tapi ya begitulah. Tapi ini hal yang menarik, deh. Iya. Karena menurut beta tuh orang yang tahu cara untuk me-manage dia punya hobi dan bisa dibuat menjadi penghasilan, itu penting gitu. Karena ada beberapa teman-teman tuh yang bahkan dong punya secara skill bagus, hobi entah nyanyi, entah main alat musik, entah apapun. Cuman menjadikan itu sebatas hobi. Kurang pede kayaknya. Tidak punya, biasa kalau Pandji, ada Pandji Pragiwaksono, dia bilang kata, otak seni dan otak bisnis itu mesti jalan bersamaan. Ya, beta setuju itu, beta setuju dengan perkataan itu, beta setuju. Ya, betul. Kadang-kadang orang bilang gini, "Ah, ini kan beta hobi. Jadi kalau mau dapat cuan atau tidak kan," to. Iya, betul. Iya, iya, iya. Beta bilang, "Terserah deh, kamu pung. Kalau beta hobi seng dapat cuan, ngapain?" Ngapain, kan? To, seng usah munafik lah. Iya, betul. Iya, betul, betul, betul. Istilahnya beta pi senam, seng mungkin beta pi pake sepatu yang so laso, so tipis gitu. Beta senam jatuh di muka. Ya, betul. Atau pake legging yang transparan, kok orang bilang, "Ini dia mo pi mo bikin apa di muka deng legging to?" Jadi istilahnya katong juga kan musti punya modal. Musti punya modal. Ya, Betul, betul. Dan modalnya itu untuk sepatu olahraga kan tidak murah ya. Apalagi dong yang suka pake sepatu ya. Waduh. Kan bukan beli sepatu yang mahal tuh bukan karena gengsinya, tapi karena memang dia fungsinya. Fungsinya. Ya. Beta tuh kadang-kadang cari yang memang buat fungsinya. Iya, iya, iya. Karena terkadang sepatu yang mahal juga di kaki seng nyaman. Iya. Biar mahal lai, tapi kalo seng enak tuh, seng enak, ya. Tapi kalau khusus sepatu olahraga memang yang mahal tuh yang memang berkualitas. Ya. Iya. Tergantung dari mereknya apa ya. Iya. Iya, iya. Masa mau senam pake sepatu duri-duri? Iya. Ya, tapi itu menarik karena sangat menginspirasi, karena Cece berhasil membuktikan bahwa Cece bisa hidup dengan Cece punya profesi, hobi yang akhirnya jadi profesi gitu. Dan bertahan lama, Ce, 25 tahun. Iya. Lama loh. Puji Tuhan, 25 tahun. Karena di Ambon yang guru senam kurang banyak ya. Kalau dari Cece bagaimana? Waktu zamannya beta itu, karena beta pung mama sudah meninggal ya, sudah meninggal. Ya, almarhum. Waktu zamannya beta punya mama itu ada beberapa, sampai sekarang masih ada, masih bertahan. Cuma waktu beta pas sudah mulai 2011 yang ngetren Zumba ini. Ya. Zumba, Zumba. Iya. Mungkin dong tau Zumba, yang senam Zumba ini. Tau, tau, yang dia punya instruksi nama panggilnya ZIN, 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 ya. ZIN. Beta tuh kalau orang panggil ZIN, jang panggil beta ZIN. Maksudnya beta kan... Beta tuh mau tanya Cici, apakah Cici tuh dipanggil ZIN atau tidak? Beda ya? Beda. Oh. Jadi Zumba itu kan dia pung lisensinya ZIN. Oh. Jadi dia ada lisensi tersendiri gitu. Jadi itu kalau tidak salah ya, kalau beta seng salah, kalau salah koreksi. Itu tuh kalau tidak salah bayar setiap bulan. Oh. Dorang punya lisensi itu bayar setiap bulan. Oh, iya? Ya. Dan untuk jadi ZIN, setaunya beta dan beta dengar dari teman-teman itu, dorang itu gampang gitu ambil, bukan gampangan, bukan, gampang saja, gampang, gampang. Jadi untuk ambil lisensi itu sangat mudah begitu. Kayak dong ikut training atau 2-3 hari atau, ya, gitulah, kalau seng salah seminggu atau ya, dong sudah bisa ambil lisensi itu. Oh, berarti ini beda ya instruktur senam sama Zumba. Beda. Itu bedanya bagaimana tuh, Ci? Sorry, beta penasaran. Jadi kalau ini pandangannya beta ya, pandangannya beta. Katong itu instruktur senam, itu kan ada aerobik. Oke. Itu instruktur dia mesti paling tidak dia tahu aerobik. Aerobik itu kan olahraga yang di senam itu dia yang paling klasik. Istilahnya dia kayak musik klasik. Oh iya, oke. Jadi dia tuh akar dari semua yang dasar dari semua gerakan senam, ya. Jadi ada body language, itu kan senam cewek-cewek itu. Iya, iya, iya. Ada yang senam Kegel, pasti dong dua dengar kapa senam Kegel, pasti tau to, nanti kalau pulang tanya bini-bini sa. Untuk memperkuat pinggul, iya. Pinggul dan bagian kewanitaan gitu to, untuk daerah-daerah itu. Ya sudah, ada senam lantai. Nah, ada sekarang sudah senam lantai, sudah ada pilates, ada yoga, semua sudah banyak, sekarang sudah banyak begitu. Jadi kalau instruktur itu dia lebih kayak gitu, dia pung cara ngajar, oh, dia tahu teknik aerobik bagaimana, begitu. Kalau yang ZIN itu, yang tadi kaka dong bilang, kalau ZIN itu dong tuh lebih, jadi kayak lagu, satu lagu itu kayak dia punya gerakannya tuh sudah ada. Iya, iya. Jadi itu nanti dong dikirim sama yang punya kasih lisensi itu, yang dari dong punya lisensi. Oh, yang... Jadi setiap lagu gerakannya seperti ini. Iya, iya. Ya, terserah juga dong mau tambahkan gerakan lain atau dong mau ciptakan gerakan lain, itu terserah saja. Terserah. Tapi banyak kok sekarang begitu. Ada yang line dance, ada banyak to sekarang begitu-begitu. Iya, sekarang banyak, banyak nama-nama baru. Iya sih. Oh, jadi bisa dibilang kalau instruktur senam itu secara ini sangat teknikal sekali. Iya, jadi katong tuh lebih, apa ya, instruktur lebih mengerti kayak, oh ya, senam ini bagus for ini. Bagus buat ini, iya, iya, iya. Kayak katong squat, oh ya, squat itu, oh, tarik ya bokong ke belakang. Iya, iya, iya. Oh, agak ketegak, kayak paha gitu kan, biasa begitu to. Tapi kalau yang ZIN ni tuh untuk have fun, have fun gitu. Yang senam-senam jasmani kebugaran lah, gitu-gitu. Dong for have fun. Have fun, iya, iya. Dia punya lagu juga kan lagu-lagu kekinian to, yang memang have fun. Dan dong pung gerakan tuh sudah kayak, oh, lagu ini nanti gerakannya begini-begini. Iya, iya, iya. Dong kayak mau bilang menghafal apa bagaimana ya, lebih tepatnya dibilang, untuk Zumba tuh lebih ke entertain-nya mungkin ya? Ya, dorang tuh lebih olahraga tapi have fun. Have fun, iya. Iya. Iya sih. Benar, benar. Tapi kalau macam senam, makanya pesertanya juga yang penting bisa ngikut aja. Iya. Sedangkan kalau untuk instruktur senam, itu dia pesertanya harus betul-betul ngikut. Jadi kalau beta cara ngajar, beta terlepas, beta seng tau yang instruktur lain cara ngajar gimana. Iya. Kalau beta cara ngajar, beta seng mau beta show di depan. Show, istilahnya beta cuma sendiri begitu, lalu beta pung member, oh, mau amburadul ka, mau apa, kamu pung urusan, yang penting kamu bayar. Iya kan, rata-ratanya kan yang, kalau yang beta ikut-ikut senam kan ya begitu. Oh, beta seng mau begitu. Oh. Karena beta pikir gini, kasihan, dong su bayar. Iya. Beli baju senam, beli sepatu senam, beli perlengkapan senam juga kan, ya tidak murah, tidak mahal juga to. Iya. Dong sudah meluangkan waktu ikut beta. Lalu kalo beta cuma bilang, ya, yang penting beta bikin, beta seng pasti ose mau bikin salah ka, seng ka. Seng, beta seng mau begitu. Iya, betul, betul, betul. Beta berusaha member itu, beta menjelaskan. Tapi kadang-kadang ada member juga tidak mau. Cuma beta bilang, "Nanti gerakannya agak gini e." Jadi beta memperjelas gitu. Iya. Jadi kalau beta ngajar, beta seng mau beta show. Iya, betul, betul. Jadi beta mau tuh step by step. Beta bikin gerakan satu-satu. Oke, beta bilang, "Oke, sudah bisa." Baru beta gerak. Iya, iya. Jadi kepuasannya katong itu bukan karena asal katong bikin, tapi katong melihat katong punya rekan-rekan itu bisa dan mendapat manfaatnya. Iya, betul. Iya, karena kan dong pi olahraga kan for apa? For sehat to. Iya, iya. Jadi kalo katong cuma bikin, ya, yang penting katong dapa uang lah, terserah kamu mau olahraga ka seng ka. Beta seng begitu, beta kaya terbeban begitu loh. Iya. Ya, beta pikir janganlah, apalagi kaya yang beta pung member-member privat gitu. Iya. Bayar mahal. Betul, betul. Baru cuma kasih, yang penting sudah pasti berkeringat. Jangan, beta seng mau begitu, nanti dong bilang, betul, betul, "Ini guru senam ini paling paling kurang, maksudnya kurang enak begitu mau ikut to." Iya, betul, betul. Oh, Ce juga bisa private? Beta private. Beta lebih sering private. Oh. Karena kalau beta rasa private itu beta bisa lihat beta punya member. Dan katong tuh lebih dekat secara ini, jadi katong bisa lebih fokus lah istilahnya. Iya. Iya, benar, benar. Beta lebih suka memang private. Beta kalau ngajar itu justru lebih sedikit orang itu beta lebih fokus. Karena kalau banyak kan beta seng bisa terlalu fokus, karena banyak to. Iya, betul, betul, betul. Jadi kalau kayak sedikit orang tuh beta lebih fokus, maksudnya katong bisa lihat member, dia bikin bagaimana gerakan. Apakah, kan Ce kan punya suami kan pengabdi negara to? Apakah kalau Cece ngajar nih kayak dong harus begini, harus begini? Maksudnya dari mana? Dari beta pung paitua nih? Iya, maksudnya kan ini kan ibu Bhayangkari to? Iya. Iya kan? Sebenarnya kita sih mau memperkenalkan. Iya, iya, betul. Memang ya, apa, suaminya yang polisi, ibunya tidak sih. Iya. Ibunya tetap ya biasa aja. Iya, iya. Tapi kan kalau mengajar kan, wow, kalau sudah terbiasa yang militer kan, wow, harus. Iya, memang kalau beta pung sistem, ya, kalo dong ada waktu dong bisa lia. Kalo beta sistem mengajar memang sedikit ada kayak bela diri e. Iya. Ada boxing di situ, ada Muay Thai di situ. Iya, iya. Beta juga, pokoknya istilahnya beta kasi nama beta pung olahraga tuh kardio dan pembentukan. Tapi seng pegang rotang to? Seng. Seng mungkin lah. Iyo. Seng mungkin. Nanti... Itu mah untuk siswa. Terus seng datang, kalo beta pegang rotang, guru. Jatuhnya bukan senam ya. Iya, ini lebih wajib militer. Wajib militer. Tapi beta selalu dapa bilang begitu, beta pung member. Katong ni ikut senam kaya wajib militer saja. Tapi kan memang tujuannya baik juga, kan? Iya, iya, iya. Kalau seandainya cuma mau have fun-have fun, ya kayaknya zumba aja ya. Iya. Tapi kalau macam kayak senam itu kan betul-betul yang tadi Cece bilang ada kardio. Ya, kalau di beta punya kelas senam itu, beta lebih bagi waktu. Kan katong biasa tuh sekitar 1 jam olahraga. Beta bagi waktu. Jadi kadang-kadang beta kardio itu 45 menit. Iya. Nah, 45 menit itu, ya beta su campur di situ. Ada body combat, ada HIIT, ada, pokoknya beta campur. Nanti yang 30 menit akhir atau 15 menit akhir, beta tuh biasa kasi pembentukan. Oh, jadi kalau senam itu rata-rata 90 menit sampai... Beta biasa 1 jam, iya. Oh, 1 jam. 1 jam. 60 menit, berarti 60 sampai 120 menit atau sampai 90 menit? Pokoknya 1 jam lah. 1 jam lah. 1 jam. 1 jaman lah. Iya, 1 jam. Soalnya kalau beta tuh sekarang kalau beta ke senam beta jarang hitung, jarang hitung kayak satu, dua, beta jarang. Itu mungkin karena... Jadi beta main timer. Timer aja. Jadi beta gerakan ini, beta suruh member bikin 1 menit. Nah, beta suruh. Pantas setengah mati sih. Iya. Tapi dong musti coba sekali-sekali. Aduh, ya katong usahakan ya. Iya, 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 iya. Nanti katong balik lagi, katong bahas lebih dalam lagi, tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai, bareng katong punya Cece yang cantik hari ini, Cece Sesil. Tepuk tangan lagi. Wuh! Katong masih lanjut soal katong punya pembahasan tadi seputar dunia olahraga. Dunia persenam-senaman begitu. Cece su 25 tahun ya hitungannya? Iya, iya, 25 tahun. 25 tahun. Iya. 25 tahun sudah di profesi ini, sejauh ini yang, kalau Cece sendiri lihat, kalau di Ambon sendiri, dia punya perkembangan, ya, kesadaran orang dari yang akhirnya kayak macam lihat kayak ini apa sampai akhirnya jadi kebutuhan itu bagaimana sih perjalanan? Berolahraga, ya. Iya. Kalau sekarang di Ambon kayaknya paling banyak. Iya, iya sih. Karena katong lihat su ada tempat-tempat gym buka, ya. Gym di Ambon paling banyak, saya rasa. Banyak, banyak, banyak sekali. Ya, seng usah di tempat yang berbayar lah. Iya. JMP saja. Ya, betul, betul. JMP saja. Katong lia sa kaya JMP, Lapang Merdeka, Ya, Mandala. Mandala, lapangan yang Polda punya lah itu. Oh, iya, di Polda juga rame. Paling banyak orang berolahraga. Orang punya kesadaran untuk olahraga semakin tinggi, meskipun ada juga yang FOMO-FOMO ya. Iya. Mungkin karena, itu pasti juga ada. Pasti ada juga. Tapi setidaknya kalau Dokter Tirta bilang kata, FOMO yang bagus itu cuma FOMO olahraga. Iya. Karena dia, meskipun dia FOMO-FOMOan, tapi setidaknya dia sehat begitu. Iya, dia ada gerak, dia ada gerak daripada dia dudu di rumah seharian seng bikin apa-apa kan. Tapi banyak anak muda sini pergi dengan baju olahraga di lapangan, entah Mandala ke, Lapangan Merdeka ke, atau JMP ke kan, buat pacaran. Itu mungkin selingan, kok. Selingan, kan? Selingan. Abis olahraga, mungkin sebelum olahraga pemanasan. Pemanasan. Tapi setidaknya itu, apapun motivasinya, yang penting dong mau olahraga. Iya, iya, iya. Mau olahraga dulu, yang penting mau olahraga saja. Mau olahraga dolo gitu. Karena memang yang paling sulit tuh sebenarnya tuh olahraga, Ce, menurut beta. Iya. Iya. Yang susah, sulitnya tuh bukan masalah apa-apa, niatnya. Niat, iya, betul. Betul. Ada momen di mana kaya macam, beta tuh pernah di momen kaya, "Oke, besok beta mesti olahraga." Pas besok ini, pas lewat hujan rintik-rintik. Malas, kayaknya besok saja deh. Iya. Akhirnya besok-besok ya 1 tahun. Iya. Kan begitu, rata-rata beta sa begitu. Hah? Beta sa guru senam begitu. Maksudnya, beta kadang-kadang begitu. Ih, apalagi ujang to sekarang. Iya. Aduh, ujang basar lai. Jadi mager kan. Baru kalo orang rumah, paitua seng bisa antar. Ayo Tuhan e. Kan seng mungkin beta bilang batal e. Iya, iya. Dong bilang, katong su bayar, se minta batal, coba. Kalo katong seng kick ose. Iya. Ya sudah, sudah pigi. Pokoknya pas putar lagu pasti, oh sudah, semua enjoy sudah. Iya, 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 iya. Pokoknya begitu sudah. Pasti semua orang pasti alami itulah. Iya, betul. Toh? Tapi dulu itu di 12 atau 10 tahun yang lalu ya, Lapangan Mandala tuh seng pernah ramai, sepi. Sepi, betul, betul. Sepi sekali. Kalo mau yang rame, di Lapangan Merdeka. Iya. Lapangan Mandala itu sepi. Sepi, betul. Tapi di beberapa tahun ini beta pas su lama seng pigi to, datang pigi, ih, paling rame. Rame begini. Sebenarnya tren olahraga tuh su mulai dimulai dan orang pung kesadaran tumbuh tuh semenjak zaman Covid. Iya sih. Orang-orang mulai kaya macam, mulai merasa kaya macam kesehatan tuh penting. Iya, itu zaman Covid itu memang orang banya olahraga. Iya, iya. Dan kalo seng salah pas TikTok muncul lai, orang mulai banya olahraga, iya, kan? Iya, iya, iya. Karena mungkin ter-trigger dengan tren gitu ya. Dengan tren. Dia punya konten-konten yang, "Ih, kayaknya olahraga ini bagus nih," toh. Iya. Terus ditambah dengan fotografer-fotografer olahraga, ya kan? Fotografer. Jadi, yang sekarang di Ambon paling banyak tuh kayaknya, ya, di JMP. Nah, itu paling banyak. Di mana dong tuh, di mana-mana. Pokoknya ada pusat di mana orang lari, dong pasti ada. Di Lapangan Merdeka. Iya. Dong itu kan semacam kaya, pokoknya ada event apa tuh pasti dong ada itu. Iya. Foto-foto. Karena itu foto itu kan berbayar kan? Berbayar. Jadi katong kalo macam mau ambil katong foto, katong harus bayar berapa tuh, Kak? Berapa belas ribu? Itu kayaknya berapa belas ribu. 18.000. Tapi kalo ada yang 20 itu. Iya, iya, iya. Kalau yang sedikit bagus, kapa ya? Tergantung kan, deh, katong mau ambil yang mana gitu. Tapi kan itu juga positif, dong mencari nafkah. Iya. Tetap hitungannya positif untuk orang yang mau difoto dan orang yang foto kan. Iya. Karena pasti kan di zaman sekarang nih kan orang kan butuh validasi gitu. Ya, itu memang. Orang butuh validasi, kan? Semua, ya. Semua, pokoknya di dunia mana tuh validasi itu. Iya, kadang-kadang kaya macam, meskipun dia lari tuh kaya macam cuman sekitar ya 10 meter gitu kan. Pokoknya istilahnya meskipun ya su pake baju lari ya, toh. Iya. Karena Yang penting foto dulu gitu. Karena beta pernah, katong motoran, katong ada stop di atas JMP. Jadi kita lihat ada beberapa orang itu dong sebenarnya itu dong jalan, cuman pas kamera jalan langsung dong paksa lari. Iya. Ya, saya kan kalau pas kelihatannya kan keren. Kameramen ambil kan, iya. Ya. Nah, apa pas di posisi yang angle yang mana yang pas gitu to. Iya, iya. Tapi beta tetap senang be, maksudnya dengan tren itu karena meskipun dong cuman kejar fotonya, tapi dong tetap harus jalan. Iya. Iya, itu memang betul, betul. Dan itu kan seng mungkin dong cuman jalan dari sini ke situ terus dong balik lagi kan. Karena kan parkir motor jauh ya. Jauh. Iya. Dong biasa parkir motor kan di bawah ya. Iya, iya, betul. Dan itu kan jalannya lumayan jauh. Kalo beta su pernah nonton dokter sapa tu, dia bilang kata olahraga tu bahkan ketika ko jalan cuman 10 meter itu hitungannya olahraga. Iya. Ya, yang penting ada gerak kan? Ada gerak. Ya. Tapi sebenarnya kalo mo bilang olahraga ya, iya, iya. Jalan, lari memang olahraga. Iya, iya. Tapi kadang-kadang kan ada orang, ini kadang-kadang beta kasi sedikit pengertian buat ibu-ibu. Iya. Ibu-ibu nih, ibu-ibu gini. Ibu-ibu tuh kadang-kadang gini, "Seng ada waktu pi olahraga." To? Anak, pasti gitu to? Iya. Pembantu apalagi seng ada gitu. Iya. Musti masa, urus suami, beta seng ada waktu olahraga. Seng apa-apa, beta su kerja di rumah, su bapel, bacuci. Salah. Jadi, apa yang katong lakukan itu, itu seng sama deng katong olahraga. Karena katong dapatnya di cape, to. Iya. Kalo katong berolahraga, katong punya otot apa semua tuh bekerja. Kalo itu kan seng, katong cuma dapat pel cepat-cepat itu. Tapi orang bilang kan, "Kok sama saja mo katong kerja rumah deng olahraga," itu beta salah. Oh, iya, iya. Itu kalo beta sarankan for ibu-ibu ya, kalo seng usah lah sampe 1 jam, terlalu lama to. Iya. Di rumah barang 15 menit dulu awal-awal. Kan sekarang YouTube itu kan su bisa katong lihat. Oh, gerakan kayak, ya, ya, ya. Ka ikut di yang, maksudnya ikut di mana gitu yang online, kan su bisa 15 menit. Jadi beda lah. Kalo ibu-ibu kayak, jadi kalo beta saran for, beta maksudnya saran buat ibu-ibu e. Iya. Kalo bisa tuh pekerjaan rumah tuh, ya katong tetap lakukan, tapi olahraga tuh paling tidak 1 hari 15 menit dulu lah. Itu paling perlu. Iya, iya, iya. Standar 30 menit sih, kalo itu lebih bagus. Lebih bagus 30 menit, tapi kalo memang seng bisa, ya sudah 15 menit sudah. Karena yang paling mager ini kebanyakan kan ibu-ibu. Iya, karena mungkin bukan beta bilang dong mager, tapi karena dong su cape, ya. Su cape. Iya, betul. Katong juga seng bisa bilang, dong su urus suami, urus anak-anak, to, pekerjaan rumah. Urus rumah 1 hari pasti sudah capek. Tapi terkhususnya lebih baik perempuan tuh musti olahraga. Kalo beta menyarankan, perempuan tuh harus olahraga. Terserah dia mo olahraga lari ka, mo dia mo olahraga di, mo apa saja, terpenting dia harus olahraga. Karena cewe tuh, di umur, ya, sudah mendekati 30 lebih itu kan, dia pung tulang itu kan semakin rapuh, sudah mulai ini ya. Iya, apalagi. Kalsiumnya berkurang ya. Melahirkan, apa begitu to. Jadi, beta sarankan ibu-ibu yang, ya, anak-anak yang cewe-cewe lah, olahraga lah. Betul sih, betul, betul. Iya sih. Tuh, pernah beta dengar juga, Deddy Corbuzier ya. Dia bilang tuh, laki-laki tuh justru ketika umur 30 tahun ke atas itu, dia musti nge-gym. Iya. Karena laki-laki itu semakin tua, dia punya massa otot semakin berkurang. Iya. Sama juga ibu-ibu begitu. Jadi kenapa kadang-kadang belum umur berapa, lutut su saki. Oke. Ya, karena katong pung otot seng kuat tompang katong pung tulang. Tapi, Ce, ini benar seng katanya, beta dengar-dengar gitu. Orang, kan ada kasus-kasus orang tua yang meninggal di kamar mandi. Biasanya itu, kasus-kasus itu kalau diselidiki, ternyata yang buat dong bisa meninggal karena dong punya kaki lemah. Makanya beta bilang, beta ini kan, ya, ini katong melenceng sedikit dari beta pung profesi ya. Iya, iya. Beta ni juga suka nge-gym, dan beta tuh pung paitua paling protektif, beta musti nge-gym. Oke. Karena beta paitua memang suka nge-gym. Iya. Jadi kalo beta seng nge-gym itu 1 minggu, dia bilang gini, "Ose seng nge-gym, ose pi gym sana, ayo katong pi sama-sama." Jadi beta paitua itu, mungkin bini-bini yang laeng, "Ih, enak e." Tapi beta kadang-kadang, "Ih, paleng pastiu, beta su lala mangajar to, terus pi gym lai." Tapi beta pikir-pikir, iyo, memang betul. Karena katong perempuan ini to, katong tuh musti kaki kuat begitu. Iya, iya. Bukan perempuan saja, katong maksudnya katong musti kaki kuat. Karena katong di umur 40, iya, iya, ya memang betul, yang jatuh di kamar mandi itu. Iya, iya. Karena katong pung kaki itu kan kadang-kadang tidak kuat, beta ni kadang-kadang kalo mau pleset, kadang-kadang refleks kan. Iya, betul, betul. Bisa katong refleks. Tapi ada orang kan langsung tabanting begini to. Betul, betul. Jadi begitu. Ya, dan kaki itu kan kayak fondasi, kan, katong fondasi tubuh, kan? Betul. Yang Deddy Corbuzier bilang katong harus nge-gym itu memang betul. Beta setengah setuju. Angkat beban itu sangat diperlukan oleh katong. Betul. Karena kardio yang beta bikin, iya, yang beta, sebagai beta profesi begitu kardio, dia tuh untuk katong otot jantung. Iya sih. Oh iya, melatih otot jantung. Iya, betul, betul, betul. Katong kalo kardio, katong bakar pada saat katong melakukan aktivitas itu. Tapi kalo katong nge-gym, katong abis nge-gym, katong pung otot itu masih dibakar. Iya, iya. Jadi katong pung pembakaran tuh terus. Iya. Iya, betul. Dan memang dia fokusnya untuk melatih massa ototnya. Iya, iya, betul. Kasi nae massa otot kan, jadi kadang-kadang katong, mungkin secara katong berat badan seng turun ya. Iya, betul. Tapi kok celana kaya kecil, kaya su kebesaran begitu, kaya talucu-talucu. Berarti katong pung massa ototnya sudah naik, katong pung lemaknya yang kurang. Iya, betul. Dan kalau olahraga juga kan itu, katong punya pengaturan nafas tuh lebih bagus. Iya, pengaturan napas tuh lebih bagus, betul. Ya, biasanya kan katong nae tangga satu dua lantai saja. Su hosa-hosa. Nah, iya. Tapi memang betul sih, setelah beta pikir-pikir, kesehatan tuh kan, olahraga tuh sebenarnya investasi. Hari tua. Hari tua. Iya, betul. Karena kalau Ce sekarang tadi, Ce umurnya sekarang su 40. 43. Ternyata setelah beta cek-cek beberapa, mungkin beta punya tanta-tanta ya, atau beta punya kenalan-kenalan yang di umur-umur segitu, ternyata sudah tidak sebugar Ce. Ya. Ada yang kayak mana yang bahkan. Iya, itu mah makanya pilihan ya, katong punya pilihan, toh, pilihan. Iya, ada yang kayak, entah karena alasannya sibuk dan lain sebagainya tuh badan sudah, istilahnya gemuk sekali. Ya, bahkan ada yang masih di bawah pun kayak sudah obesitas, begitu-begitu. Iya, betul. Ya, itu makanya katong pilihan sih. Ya, itu. Ya, Kakak. Maksudnya pilihan dalam arti ya, kalau se mau investasi, se punya hidup panjang, ya se harus tahu. Maksudnya olahraga dan makang. Tapi yang paling perlu memang makang. Ya, itu yang paling penting dari segala-galanya. Nutrisinya, iya, nutrisinya. Yang paling penting tuh memang makan. Harus dibatasi. Biar katong olahraga pagi, siang, malam, tapi katong makan juga seng... Tidak teratur, tidak bernutrisi juga berbahaya. Jadi, jang bilang kata orang olahraga tuh sehat, makan apa, salah itu. Katong juga musti jaga makan, karena beta juga masih melenceng makan toh. Iya, beta juga kalau lihat yang gorengan tuh masih, aduh. Padahal kan itu juga seng boleh terlalu banyak sebenarnya. Pada dasarnya memang olahraga dan katong punya mulut ini. Katong musti jaga. Harus jaga. Tapi kalau, ya, abis katong pung istri hobi makan nasi padang sih. Beta lai suka, apalagi yang depan itu. Kalau katong lapar skali kan, itu kayak macam top of mind begitu. Aduh, beta nih paling suka makang nasi padang. Kalau dia sekali-sekali dia ada olahraga begitu, kayak pasti kayak satu minggu depan, dia ajak, "Tong pi makang nasi padang." Kalo beta bukan seng suka makang nasi padang, beta suka, tapi beta takut itu, apa, kuah-kuahnya itu, lemak-lemaknya itu. Justru itu yang enak. Ya, tapi itu yang enak. Iya. Tapi seng masalah kan kalau seandainya katong makan nasi padang sekali-sekali, tapi katong punya rutinitas olahraganya itu bisa mendukung untuk pembakaran lemak-lemak ini kan. Kadang-kadang kan katong su makan nasi padang sih, mungkin katong seng makan dia pung yang laeng-laeng. Iya. Ya, dia punya perintilan-perintilannya ini. Ya, itu. Itunya. Kan kalau makan nasi padang kan seng mungkin seng pake kuah. Sedangkan kuahnya tuh yang enak. Iya, betul, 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 betul. Makanya paling enak tuh memang, nasi padang tuh memang paling enak, ya. Iya, iya. Ini katong su bicara nasi padang, gitu. Karena itu kenikmatannya sih. Itu kenikmatannya, iya. Tapi kalau sekali-sekali seng papa ya, iya. Seng papa. Beta tuh bukan sekali-sekali, sering kali. Beta tuh sering, ya. Tapi yang ini sekedar sharing saja. Di Cece punya umur yang segini nih, dengan rutinitas olahraga yang Cece su jalani sekian lama, efek yang Cece rasa kayak macam, "Ih, ini untung kata beta olahraga nih, akhirnya di umur segini beta bisa rasakan ini, ini nih." Iya. Kalo sakit ya pasti katong manusia bisa sakit, to, maksudnya sakit. Cuma kadang-kadang, beta tuh kalo sakit yang cuma yang, ya, kalo beta seng minum obat lah, memang biasa sudah. Tapi kalo efeknya ya katong rasa itu, maksudnya katong melakukan aktivitas tuh enak, ringan, ringan kan. Iya, betul. Toh, katong mo apa-apa tuh ringan, begitu. Jadi, kayak katong mo kerja rumah itu katong rasa gampang gitu, seng berat begitu. Iya, dan... Pokoknya olahraga tuh dia pung manfaat banyak sebenarnya, banyak lah. Dan kalau waktu beta masih rajin-rajin olahraga tuh, jadwal tidur tuh teratur. Iya. Ya. Jadwal tidur teratur karena katong su cape, ya, katong su cape. Pokoknya jam 11 itu maksimal sudah itu. Mata su seng bisa lai, seng bisa kompromi lai. Ya, itu. Tapi beta tuh kalo beta talalu cape, beta seng bisa tidor. Ya, itu juga sih. Iyo, karena mungkin kalo katong, kalo beta, beta merasa begitu, tapi jadi makanya beta tuh seusaha mungkin tidak terlalu cape. Tapi musti cape. Ada yang begitu juga sih, iya, betul. Tapi itu tergantung masing-masing orang. Iya, masing-masing orang, masing-masing orang. Tapi yang penting intinya olahraga ya. Ya, olahraga. Olahraga dan jaga mulu saja. Asupan. Olahraga, ya itu. Itu yang penting saja cuma dua itu. Kan? Tapi sekarang kan tempat makan banyak baru buka nih, dan enak-enak. Makanya bukan tampa gym saja buka banya. Tampa makan juga buka banya. Iya, itu. Baru kalau katong sistem coba-coba nih. Iya. Ya. Aduh. Yang bakar 200, yang maso 40 kan, yang bakar 20, yang maso 40 kan juga kan percuma ya. Tapi ya, menarik sekali katong punya pembahasan ini. Nanti katong mungkin balik ke segmen berikut lagi, oke? Oke. Katong bahas lagi soal dunia-dunia persenaman ini. Iya. Gitu. Sapa tau setelah ini katong dua babe mau iko. Iya. Sekarang tanya John dulu. John kan dekat, John tinggal kan dekat JMP. Pernah seng jalan atau jalan sore atau jalan pagi di JMP? Seng pernah. Memang jujur e, jujur. Iya, jujur, harus jujur, iya. Pernah gitu. Keinginan besar. Mau. Cuman memang pas pelaksanaannya, pelaksanaannya itu belum terealisasi sampai sekarang. Ketemu lagi nanti di segmen berikutnya, tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai, masih tetap dengan katong punya Cece yang sangat gemar berolahraga ini. Cece Sesil. Ciao. Cece. Baik, katong su ngobrol-ngobrol soal olahraga paling banyak ya. Iya. Tapi katong balik lagi ke profesinya Cece sebagai seorang instruktur senam. Jadi kalau untuk sekarang ini, Ce, ini katong lebih ke, tadi katong su bahas dia punya sehat-sehatnya. Iya. Fungsi, sekarang katong bahas dia punya bisnisnya. Ini biasanya Koko paling suka kalau bahas-bahas bagian sini. Kita tahu. Iya. Kalau katong dari dia punya segi profesi, ya bisnisnya itu, apakah menjadi sekarang ini profesi sebagai instruktur senam itu bisa menjanjikan? Bisa menjanjikan. Sebenarnya kalau beta yang su alami 25 tahun ya. Oh, iya sih. Beta di situ bagi beta punya income ka beta, lumayan. Maksudnya bukan lumayan, lumayan begitu. Maksudnya, beta ada hasilnya gitu, ada hasilnya untuk yang situ. Tapi beta seng tau kalo yang laen. Karena kan, jadi instruktur senam ini yang musti katong punya tempat sendiri boleh to. Kalo katong sewa-menyewa, katong kan musti juga pikir untuk katong sama pemiliknya, katong sistem kerja samanya ka, atau apa. Iya. Kalo untuk jadi instruktur senam, katong musti punya tempat senam. Instruktur senam, musti punya tempat senam. Itu entah katong punya pribadi atau katong sistem kerja sama, ya. Iya, iya. Sistem kerja sama dengan pemilik tempat gitu to. Iya, iya. Kalau mau bilang menjanjikan, kalau ke beta, beta sangat merasakan bahwa dia istilahnya cuan ini, cuannya ini ya sangat banyak ke beta gitu. Oh. Tapi beta seng tau yang lain e, karena beta selain ambil kelas yang umum, beta juga private. Jadi private yang mungkin ada yang suka sandiri, yang olahraga, beta ke rumahnya, begitu. Berarti menjanjikan dong. Ya, sebenarnya menjanjikan. Iyo, iyo, iya. Kalau untuk senam umum tuh rata-rata kayak, ya, kalau kayak katong mau senam ikut itu dapat, maksudnya itu budgetnya katong harus berapa? Kalau di sanggar, itu kan katong di sanggar. Sanggar lah, iya. Itu tempatnya, itu 40.000. Satu kali pertemuan itu 40.000. Iya. Oh. Itu pada umumnya. Oke. Toh, pada umumnya 40.000. Kalau per bulan juga masing-masing dengan dia punya. Maksudnya beda-beda, beda, ada yang mungkin 500 atau ada 400, kan beda-beda. Tapi pada umumnya 40.000 tuh satu kali pertemuan. Cici di sini jadi instruktur senam di berapa tempat? Beta ini tempat senamnya cuma satu. Oh. Di AY Patty, Apotek Cinta Sehat lantai atas. Oh, email. Tapi beta ngajar kayak private, kayak di sini, di Ambon, kayak Citraland itu, ibu-ibu itu dong tuh Selasa Kamis. Iya, iya, iya. Jadi dong itu, dong seperti sistem private juga, tapi dong agak sedikit banyak begitu. Iya. Dong sedikit banyak. Jadi beta lebih banyak private-nya sih, karena katong lebih menjanjikan, ya. Iya. Pemasukannya gitu menjanjikan. Iya, benar, benar. Kalau buka umum kan maksudnya ya ada sih, maksudnya kalau datang rame ya rame begitu. Iya, tapi kalau kayak musim hujan ini kan orang kan mager toh. Kalo private kan yang bayar kan seng perlu keluar, katong yang datang, iya, gitu. Iya, iya. Jadi menjanjikan lah, yang kayak gitu-gitu lebih menjanjikan. Maksudnya, betul, betul, betul. Cuannya lebih, ya, seng usah paling, cuannya lebih besar lah. Kalau mau sendiri pasti katong dapatnya besar gitu. Iya sih. Di atas UMR lah. Iya, sudah pasti lah, sudah pasti. Kalau tidak di atas UMR, tidak mungkin 25 tahun bertahan. Tapi pikir itu pasti menjanjikan karena kalau sekarang tren orang untuk olahraga itu semakin banyak kan, ya kan? Iya. Orang punya, sekarang itu olahraga sudah masuk di lifestyle. Betul, iya. Iya kan? Iya sih. Kan? Jadi pasti kayak macam secara industri sebenarnya ini menjanjikan kan untuk profesi-profesi kayak instruktur, personal trainer gitu-gitu. Itu kayaknya sangat menjanjikan menurut beta. Sangat. Jadi kalau sebenarnya anak-anak muda kalau mau sekarang, maksudnya kalau seng niat mau kuliah e, kalau memang cinta olahraga, beta sarankan lebih bae ambil instruktur. Iya. Senam, kalau seng PT, personal trainer. Iya sih. Iya kan? Maksudnya belajar dulu, nanti baru pi ambil lisensi. Benar, benar. Kan lisensi itu kan istilahnya ya sebagai katong pelengkap, kayak katong percaya diri gitu kan. Lebih ke katong secara sertifikasi itu dinyatakan layak gitu, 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 betul, betul. Tapi katong jangan lupa kalau su berlisensi ya mesti belajar terus. Iya, betul. Karena katong harus bertanggung jawab dengan lisensinya, kan. Pokoknya belajar tuh seng butuh kayak, "Oh, beta su jago nih, seng belajar ya." Tetap masih harus belajar gitu. Iya, iya, iya. Katong seng bisa pikir, "Oh, sudah lah, su lisensi, ngapain belajar?" Iya, betul. Padahal itu kan mesti terus-terus belajar. Ya, itu sih. Iya, sama deng podcast kan. Iya, benar, benar. Upgrade terus, Ya. Upgrade terus, upgrade terus. Karena kan, apa sudah, zaman itu, tren itu kan dia selalu berubah. Ya, beta paling setuju dengan yang tren tuh berubah. Iya. Makanya dunia olahraga juga dia berubah. Ya mungkin dulu orang cuma tahu senam lantai, sekarang su ada pilates. Iya. Sudah ada yang segala macam. Oh, banyak istilah-istilah sekarang. Zumba. Apa sudah, olahraga yang sekarang lagi tren yang kayak macam tenis tapi bukan tenis ini? Padel. Ah, itu sekarang lagi tren banget kan, tuh. Deng dia mahal. Mahal kan? Ya, ya, iya kan? Iya. Kayak orang tuh belinya tuh kayak beta lihat tuh kayak bukan masalah sehat tapi gengsinya gitu. Ya. Ya, orang tuh musti gaya bagus. Jangankan sampe di situ ya, kayak dulu katong olahraga, kayak katong pi di Lapangan Mandala, Lapangan Merdeka, orang olahraga ya pake sepatu busu-busu. Iya. Sekarang seng to? Sekarang, woi, lifestyle-nya ngeri, cok. Iya, lifestyle-nya. Wah, sampai lari pake kacamata. Jadi, iya. Ada yang, "Dia pake sepatu apa tuh?" Iya. Iya, iya. Beta pilih, aduh, itu sepatu. Iya. Sekarang kayak lari tuh, beta sekarang ada lihat itu yang lagi tren sekali, terus kayak yang Adidas yang apa gitu ya. Oh, Adidas yang terbaru, running. Adidas terbaru yang untuk lari tuh, running itu. Oh, iya, iya, running. Oh, itu sekarang tuh lagi tren banget tuh, kalau orang lari pakai itu kayak, "Ih, dia ini anak lari banget." Jangan salah, orang olahraga tuh outfitnya di atas segala-galanya. Iya, betul. Dia punya outfitnya malah mahal menurut dia. Iya. Oh, iya. Dan dia punya sepatu saja kan, iya. Belum dia punya perlengkapan yang lain. Belum kacamata. Kacamata, belum yang apa, yang dia punya perintilan untuk taruh HP dan lain-lain itu. Itu kan masih ada juga tuh. Iya, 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 iya. Ya, semua kembali lagi di orang masing-masing. Iya kan? Belum dia punya jam tangan tuh, mesti kan ukur, oh, iya, waktunya berapa, pace ini gitu ya. Iya. Apa sudah istilahnya apa? Gimana nih, kalori hari ini keluar berapa? Iya, kalori berapa gitu-gitu. Ya, mungkin kan yang biasa-biasa tuh, itu harus ada itu. Apa pun trennya, yang penting ketika dia trennya olahraga, berarti bagus, bagus gitu. Karena dia investasi juga untuk dia investasi kesehatannya kan, gitu kan. Karena ternyata betul, bukan masalah gaya-gayaannya, tapi setelah beta lihat-lihat dan setelah beta pelajari, memang lari itu memang harus punya sepatu yang nyaman karena kaki tuh ini sekali gitu. Iya. Lecet lah, bisa lecet, iya. Dia punya, iya kan. Iya. Itu paling penting itu, salah pake sepatu juga kaki tuh malah bisa bermasalah malah. Iya. Iya kan, Ce, kan? Bisa terkilir atau apa, orang Ambon keseleo to. Iya, keseleo, betul, betul, betul. Iya, karena katong pung sepatu kalau seng nyaman, seng enak. Seng enak. Ya, betul. Malah bikin sakit malah. Karena kan titik saraf kan banyaknya di kaki kan. Iya. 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 Jadi memang kenyamanan itu penting begitu. Iya, sepatu itu penting. Sepatu itu penting. Makanya bisa dibilang kalau macam kayak Cece sebagai instruktur ini, pasti sepatu olahraga paling banyak. Ya, satu dua ada lah. Karena beta pung modal di situ. Iya, betul. Iya sih. Jadi seng mungkin beta pigi dengan, istilahnya begini, seng mungkin katong kerja di bidang itu, katong harus modal di situ, to? Harus, itu investasi. Investasi. Beta bilang investasi. Modal di, jadi seng mungkin beta pigi senam di salah satu, beta misalnya kantor-kantor undang event begitu. Seng mungkin beta datang dengan sepatu yang orang bilang, ya bukan katong meremehkan ya, tapi paling tidak orang, "Oh iya, sepatu bagus e," maksudnya, ya selain bagus, ya nyaman begitulah. Iya, iya, betul. Nyaman. Betul, betul, ya. Seng mungkin. Karena kan biar bagus dia, tapi kalo seng nyaman, katong kasi senam di atas, katong bisa jatuh. Iya, iya, iya. Karena beta seng mau jatuh kalo lagi senam, bikin malu-malu. Bikin malu. Kayak contoh beta kerjanya panggungan kan, Ce, kan. Iya. Kadang beta stand up, kadang beta MC. Seng mungkin beta punya jas cuman itu-itu saja gitu. Jadi pasti beta investasi di beta punya outfit, beta punya kostum untuk manggung kan. Kan seng mungkin beta job ini terus job yang sana beta pake baju yang sama. Ya, itu beta paling setuju. Jadi, istilahnya katong pung outfit juga menunjang. Menunjang, gitu. Karena orang berani bayar katong, berarti katong juga harus kasih yang terbaik. Iya, iya, toh? Betul ka seng? Semua kan kembali lagi di pekerjaannya masing-masing, toh. Iya. Karena biasanya, Be, orang tuh sebelum lihat katong punya skill, toh, orang tuh lihat katong penampilan dulu. Iya. Maksudnya, oh, sekarang katong bayar Cece mahal nih, tapi sebelum Cece kas latihan, orang lihat dulu, "Ih, Cece pake apa? Ih, Cece pake sepatu, ih, seng abal-abal nih," gitu kan, Ce, kan. Kan? Iya, iya, betul. Itu salah satu katong punya, salah satu pendukung. Salah satu katong, seng mungkin yang katong pi pake yang istilahnya ya, teh, iya, abal-abal, abal-abal lah, iya, betul sih. Katong seng mungkin pi pake yang begitu juga deng katong pung baju. Katong seng mungkin datang deng baju yang mungkin ya, lusuh-lusuh gitu. Betul, betul, betul. Baru katong kan masanya katong berdiri di depan. Iya. Orang yang lari di JMP saja pake. Pake baju, iya. Maksudnya secara investasi iya, tapi secara brandingan juga penting. Iya. Iya. Penting gitu. Karena kan Cece kan selalu jadi pusat gitu. Jadi pasti orang akan lihat, orang akan terinspirasi juga, meniru, gitu-gitu. Jadi katong harus jadi role model biasanya, bebannya di situ. Pokoknya istilahnya, kalo beta, sepatu tuh harus nyaman. Iya. Ya, betul. Ya, karena katong kerja di situ. Betul. Iya. Kalo pakean maksudnya kayak legging, par katong ini outfit atas, beta tuh bisa lah katong matching, kasih matching, tapi kalo sepatu seng bisa. Sepatu seng bisa sih. Iya sih. Makanya juga gaya toh. Iya. Jadi punya investasi besar tuh di kaki tuh sebenarnya. Iya. Iya. Kalau katong, kalau keseleo, ya. Keseleo, Tuhan. Besok seng bisa kas latihan. Ya ampun. Seng mungkin jadi kas latihan pincang-pincang tuh. Iya, seng mungkin coba beta dulu ya. Dua kanan, dua kiri, maju, tendang, pukul, jab, cross, ya. Seng mungkin beta cuma begitu. Lebih baik orang yang lebih baik tapi pulang, toh. Iya, iya. Ngapain dibayar orang ini? Betul, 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 betul. Itu sih penting sih kalau par beta sih, yang di situ sih. Tapi ya, kalau dari hal itu memang pentingnya melihat katong punya profesi dengan serius. Karena kalau katong melihat katong pung profesi besar, dia akan membesarkan katong ya, Cece. Iya. Iya. Dan Cece juga kan melihat Cece punya profesi sebagai instruktur senam ini kan sebagai profesi yang besar. Sehingga akhirnya treat-nya Cece par Cece punya profesinya juga kan seng main-main. Iya. Harus ambil lisensi, belajar lagi, outfit-nya di ini. Jadi akhirnya timbal baliknya ke Cece juga kan besar. Iya. Cara katong, 25 tahun nih. Iya, iya. Tapi beta jujur di sini, beta pung lisensi cuma satu. Beta tidak ambil lisensi musti Body Combat, Les Mills, musti pilates, musti yang ini dan itu, beta seng. Beta cuma satu, beta pung lisensi. Instruktur. Beta instruktur senam. Senam, ya, ya. Tapi lisensi itu beta seng bisa dudu diam gitu. Katong setiap kali harus belajar. Harus belajar. Oh, betul. Iya, iya. Jadi percuma lah kalo katong pung lisensi misalnya ada lima nih, sertifikat nih. Tapi kalo katong cuma punya sertifikat, tapi katong punya, tidak upgrade skillnya, iya, ya, betul, betul, betul. Aduh. Aduh. Sama saja. Lebih baik maksudnya, sudahlah. Iya. Kan katong seng mengajar orang, orang tanya, "Lisensi ada berapa, bro?" Iya. Seng kok? Seng. Iya. Orang tuh tahu katong tuh pro aja. Iya, orang tahu, "Wih, dia hebat e, dia bisa begini, bisa begitu." Dan dong cuma ngikut aja kan, iya, karena kan ketika katong ditangani oleh katong punya personal trainer, itu katong kan menyerahkan semuanya untuk katong personal trainer. Dan katong percaya, oh, pasti nih katong dibuat bagus lah begitu. Makanya beta bilang kadang-kadang ya, beta memperjelas ini saja. Kadang-kadang orang juga, "Dia barang berlisensi ka seng?" Beta bilang, sebenarnya beta tuh seng setuju dengan orang bertanya, "Lisensi ka seng?" Gitu toh. Maksudnya begini, oke lah, lisensi itu perlu, memang perlu. Iya. Tapi kalo ose cuma lisensi, baru ose cuma pi ambil lisensi saja. Iya. Tapi kalo ose seng belajar, iya, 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 betul. Betul, betul. Istilahnya ose cuma bayar. Iya, iya. Kan ilmu itu kan ose seng bisa bayar. Iya, betul. Itu beta sepakat itu, Ce. Ose mau belajar, ya setiap hari ose belajar. Iya. Ya, belajar nih sekarang kan gampang saja. Iya, katong mau belajar dari katong pung HP ini kan bisa, toh? Iya. Maksudnya katong buka YouTube kah? Iya. Katong mau belajar apa? Kalau cuma biar, makanya beta kadang-kadang kalau beta melenceng sadikit ini e, kalau kayak orang bertanya lisensi, beta tuh agak sedikit kurang setuju kalo orang bilang, "Oh, ose berlisensi boleh begini-begini, banyak." Oke, itu ose punya pilihan, istilahnya ose punya pemikiran. Iya. Kalo bagi beta seng. Iya, betul. Beta pung lisensi mo banyak, tapi kalo beta pung skill di bawah rata-rata, ngapain? Iya, iya. Orang bilang, "Ah, biar lisensi banyak, ngajar orang jua seng enak mo." Iya. Iya, beta seng suka begitu orang bilang, to. Betul, betul. Oh, ada juga yang sampai tanya begitu ya? Oh, sering. Sering. Dunia olahraga ini sebenarnya, di dunia olahraga ini persaingan ini banyak. Persaingan. Bukan cuma kata di dunia yang lain, ya, bisnis atau apa saja. Iya. Dunia olahraga ini banyak. Jadi, makanya kalo dong panggil beta ZIN, yang kayak salah satu, apa, EO panggil, "ZIN, nanti begini," karena beta bukan ZIN. Iya. Karena beta seng ada lisensi itu, iya. Beta harus memberi. Jangan sampai jadinya salah paham gitu. Beta pernah itu. Jadi dong tulis Zumba bersama Sesil. Iya. Beta bilang, "Jang pake, jang Zumba, beta bukan di situnya." Iya. Nanti yang Zumba itu bisa, maksudnya, "Oh, dia kan seng ada ZIN tuh," gitu. Sama juga kalo macam orang tuh bilang, jaga undang beta terus, di flyer terus beta influencer itu. Iya, beta bilang, "Seng, beta bukan influencer. Beta bukan percaya diri, tapi beta stand up comedian." begitu. Iya, beta bukan yang percaya diri, dong bilang beta Zin ka, sih. Cuma beta bilang, karena beta seng ada itu, beta bukan profesinya situ. Bukan itu beta profesinya. Beta tulis beta, kalau sudah mau keren-keren amat, coach sudah lah. Mau keren-keren, mau keren-keren sudah, coach sudah. Masih lebih menjangkaunya luas. Iya, dia kasi tulis beta Zin. Nanti yang punya Zin situ, "Eh, Zin dari mana ka mana, to?" Iya. Iya, iya, betul. Tampang begini, tampang Zin, deng kekerasan begini, tampang bisa deh. Itu sudah. Tapi balik lagi, Ce, ternyata dari yang Cece sampaikan itu sebenarnya yang orang bayar tuh bukan bayar Cece pung lisensi. Yang orang bayar tuh adalah orang bayar Cece pung jam terbang. Ya. Iya, pengalaman. Betul, betul. Ya, karena itu, pengalaman yang sepanjang itu, yang orang bayar tuh itu. Dan iya, memang beta tuh, makanya beta kasih beta punya skillnya, beta punya ilmu itu beta selalu upgrade. Iya. Beta bilang selalu, kenapa beta upgrade? Beta tuh selalu melihat media sosial ya, Instagram atau TikTok dan sebagainya tuh. Beta, "Oh, lagi ngetren nih. Bagaimana caranya beta belajar?" Oke, beta belajar, oke. Ya, katong belajar pelan-pelan. Seng mungkin beta bikin gerakan langsung sempurna. Ya, betul. Seorang guru pun harus belajar supaya bisa sempurna, toh. Iya. Katong juga harus belajar. Oh iya, oh gerakannya mungkin begini. Dan beta tuh sering sharing deng beta paitua, karena dia suka dunia olahraga. "Oh, ose pung gerakan ini salah, musti begini-begini." Jadi katong sering, dia sering sharing, maksudnya tegur beta kalau itu. Jadi beta bilang pada dasarnya katong, pokoknya beta seng pernah puas kalau kayak olahraga yang beta tekuni sekarang, beta tidak pernah puas. Beta kepingin upgrade, upgrade, dia mau dari lagu atau dari gerak, beta selalu upgrade. Beta seng mau yang, "Ya sudahlah, begitu sudah," seng lah. Iya, iya. Supaya yang ikut juga rasa, "Oh iya, have fun." Maksudnya, selain dapat sehat, have fun juga toh. Luar biasa. Iya. Katong tepuk tangan untuk Cece. Oke. Kita kayak moderator. Tapi Cece punya hal yang Cece sharingkan ini pasti banyak orang yang juga, "Oh iya, betul ya, oh iya, betul ya." Jadi contoh. Jadi maksudnya beta mau bagi beta pengalaman. Iya, betul. Terserah dari yang nonton suka atau tidak suka, ini pengalaman, ini pengalaman. Kita pengalaman. Betul, betul. Kan masing-masing orang ada pengalaman. Kalau yang baik boleh ambil, kalau yang seng baik, ya terserah gitu. Semua terserah. Jadi yang mau ikut, ikut, iya. Semua orang punya pengalaman kan berbeda-beda. Beda-beda. Terakhir, Ce, terakhir. Setelah menjalani semua profesi yang lama sebagai instruktur senam dan lain-lain, kira-kira terakhir ada seng harapan begitu, Cece sendiri untuk dunia senam di Kota Ambon? Ya, kalau beta, kan sekarang nih di Ambon su banyak to. Iya. Oh, senam jua su banyak, sanggar senam jua su banyak gitu. Instruktur senam mungkin ya, beta juga tidak tahu, mungkin sudah banyak ya, sudah banyak. Ya, kalau bisa katong harus berjiwa sportif. Katong harus sportif itu. Jadi istilahnya seng usah melihat, "Oh, instruktur ini kelemahannya begini," oh, seng usah. Toh, maksudnya gitu, masing-masing ada dia punya kelemahan, ada dia. Beta juga mengakui beta kelemahan ada. Beta mungkin seng bisa di dong, dong juga seng bisa di beta. Jadi katong sebagai instruktur sebenarnya, bukan sebagai instruktur saja, mau dia apapun, katong harus sportif. Itu saja. Pertama, sportif. Pokoknya dia yang terbaik bagi kalangan dia, ya oke, dia yang terbaik. Kalau beta yang terbaik bagi beta keluarga, beta yang terbaik. Tapi tidak menutup kemungkinan katong juga kan punya kekurangan. Iya. Toh? Seng semua manusia ini kan sempurna. Sama gitu. Jadi sebenarnya di Ambon itu su paling bagus. Instruktur sudah banyak, meskipun beta kurang tahu su berapa puluh banyak, tapi sudah banyak dan sudah ada kesadaran. Iya. Sudah kesadaran bahwa olahraga, baru, maksudnya istilahnya semua tuh seng kayak dulu-dulu lah. Yang jadi instruktur cuma ibu-ibu begitu. Kan dulu yang jadi instruktur yang paling muda beta. Iya. Oh. Rata-rata yang di bawah beta tuh kan masih sudah ibu-ibu. Iya, iya. Jadi beta tuh waktu itu umur berapa tuh yang paling muda beta. Ya, tapi sekarang sudah ada anak-anak yang 20-an, sudah mau jadi instruktur. Jadi itu paling bagus lah. Jadi harapannya Ambon tuh, ya kalau bisa banyak-banyak instruktur, banyak-banyak PT, iya, toh? Iya, iya, betul, supaya Ambon juga semua sehat. Iya. Iya, luar biasa. Anggota Babe Podcast sehat. Iya. Tepuk tangan untuk Cece. Terima kasih, Ce, untuk waktunya sudah datang, sharing-sharing di sini lai. Sama-sama, Ce. Jang bosan-bosan e. Iya, amin. Semoga lancar-lancar, sukses terus untuk Cece punya program-program ke depannya, dan tetap terus menyehatkan warga Kota Ambon. Ya. Terima kasih sudah main-main di katong, ya. Oke. Oke, beta juga doa buat Babe Podcast semakin maju dan maju dan maju dan pasti akan terdepan. Amin. Thank you teman-teman yang sudah menyaksikan katong punya podcast kali ini. Jangan lupa untuk menyaksikan katong punya bintang tamu-bintang tamu yang ke depannya lebih seru lagi. Dan tentunya jangan lupa apa, Be? Like, share, dan subscribe. Oke. Oke. Sampai ketemu lagi di episode berikutnya di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai.